Sto xe un frappè. Ricordatelo se te vol fare el barman. No te vedo convinto. Ara che ghe xe anca altri corsi, sito bon usare el computer? Sì. Vanti, cosa xe el mouse? Queo che magna el formaio. E chi saria? El mouse. Ma che caso dixito? Sito via de meu? Ti e l'idea de portarme a sti corsi de formasion. So stà bocià a l'asilo. Co l'autostima de un bidon de l'umido. Sì, che go capìo, 17! Ah, so mi. El cameriere, sul serio? E secondo vialtri mi saria in grado de servire i tavoli? Ghe n'ò sentìe de cagae, ma no cusì grandi. No xe un lavoro par mi. Ve prego, no sté insistere. Primo, secondo, cafè, tè, masa robe da ricordare. Me fa el conto? Co chi ghe'to? Co mi? Cosa ghe'to tolto? Un panin, na bira, quanto xe? A bira xe 5 euro, par uno zero. Visto? No so bon. Che vin xe che me consiglia? Ah, mi no so. Al corso de barman te impararè anca a riconosere i vini. Ah, no te me freghi, vecio. De vini ghe n'è un smerdaro. No me i ricordarò mai. Eh? Ma varda che no te ghe da ricordarte tuti a memoria, ghe xe la lista dei vini. Ameto. Sta idea dea lista dei vini xe grandiosa, 1 a 0 par vialtri. Ma dove xe che me fè fare stage? A sagra de Calpusa a Veternigo? Te meteremo ne struture alberghiere del litoral clodiense, Sotomarina, Isola Verde, Rosolina. Davero? Ciò. Ostia. Ma chi me dà i schei dea benzina par andare fin Rosolina? Te demo un contributo de 3 euro l'ora. Ok, aceto, ma no steme far fare conti, sia chiaro. Ah, speta anca, no voio imparare nesuna lista de vini a memoria, eco. E no sté azardarve a costringerme a fare i frappè, parché mi i frappè i odio, parché so come che va a finire la roba, dopo te rivi là, sconta, mocia, fame un frappè, cosa? Frappè? No, no, el frappè te lo fichi. El corso cominsia doman. Grasie, davero, grasie, grasie a ti, Bea, grasie, omo, oh, scusa, grasie, grasie anca a ti, oh, fame el valise, no!